Karbi Monsam Lamdon kachetok song throk risim kangtang asong aphan Karbi Solidarity Forum ahin pen karcho asai kedengpon. Paklongkam Karbi Lo Charli Asong ahin pen Gandhi Jayanti alir acham pen katalondun. Dokmoka Municipal Board atum ahin pen Dokmoka angkang kapangthir asai kedengpon. Pini Phre niphai kethom Bhomkuru arni Nagaon longri Nagaon District Library ahem along Karbi Solidarity Forum atum patirpi ponsi Karbi Monsam Lamdon kachetok asong song throk risim kangtang ke-ot asong atum aphan manpeng pen karcho asai kedengpon. Pini labangso karcho amei along abarim PDCK a Chairman Songbijit Ingti Kathar, Vice Chairman Kongkat Teron, abarim KLNLF a Chairman P Dili Thong Teron lapen abarim KPLT asong japo atum chetongdun. Angtenon abarim PDCK a Chairman Songbijit Ingti Kathar ahin pen kejai pon alamthe le non angton pen arjuk sinang. Lamchak an sipilo, lasi. Jadi nai tum lang sui ke, lasi bor kan to song hot si. Itum, mate la plain along kedo. La ita district along kedo Karbi atum, laso status ke longpo. Sami laso po, sami non pini ni alam, itum arjulong pula. Mane ke la mane, lake non make longle, lake pachurai, nai tum tui amat ko tum kangke tum dato sami. Jadi nai tum nu. Ningje ning ha mane lalo. Nai tum aning petheji ning ha mane lapulo. Nai tum akaprek atum nangkethan ta nangke, nangkethan through alam nangke. Nang lu kebar de tera. Nai tum ning kethenoi, netum aphanta nang bisas noi, sorkar aphanta nai tum bisas noi. Lasi itum laso ST status lage itum longvekpo lapen prapjin jan longpo. Lapen ke itum aphrang ke ladak Karbi Anglong pen Dima Hasao along kedo bahira Karbi atum pini kasiksak do. Athema itum emethang thang ajakong ta ave. Ilitum ladak pini ni a-rights kelongdun. Itum abar sai ave, emethang pini, emena masi Karbi arat aphan kachelangji lason ajakong ta itum ave, lason apower ta itum along ave. La masi itum pini ni kasiksak. Kedamtang, penang aningkan ta itum follow sung do. Sitame, non le poi abang ke, nelitum ta song throk pen. Nelitum nangcherap nangchetongdun pen. Sorkar pen chingkilo, anke sorkar ta non ke Karbi Welfare Autonomous Council kesengji aphan alanglitum netum aphan promise nangpilo, lapen lake. Netum accord alongsi lapen chetok pondetlo. Lasi, la aphanta prapjin pen implement vekji pusi netum ke ning kethe do, kabisas do. Lapen sorkar ta alangli, sorkar ahin pen ta netum aphan lason lamchak nangchipidang dolo. Lasi nelitum ta matha nanglelo. Nelitum ning bi nanglelo. Karbi Welfare Autonomous. News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Patumi Phre niphai 2 Bhomti arni Gandhi Jayanti mahang kethek arni pachetondun pen Paklongkam Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen HS lapen HSLC kiundun atum aphan ning kangsam pen man kedo Karbi apoho lapen notebook pi pajirponsi Lo Charli asomar atum aphan karcho asai kerengpon. Lapen Paklongkam Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen puthot thengpi arong ke asai sitame dengponlo. Lapen anparta COVID-19 vaccine akechoi pen biji kipipon asai sitame dengponlo. Lapen anparta Gandhi Jayanti mahang kethek arni pen pachetonsi friendly football pathupon, lake film artist pen Paklongkam football team atum pensi pathuponlo. Paklongkam along aphrang pen mathadam pulotangte nonke masap kachingthur asonsi thekponlonglo. Lapen matric lapen higher secondary kiun atum aphai nangbatbomlo pusi Paklongkam arat atum ahin pen ning karong chepaklangpon. Patumi labangso amei along alohi aman pen kachetongdun lake Board of Language Development along a chairman Longsing Teron lapen Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei ameiphu Thangsing Timung, akehai Sonju Bey, CRCC lapen SDB pen kachetongdun akehai Bodon Chandra Taro lapen film artist pen kachetongdun akehai Mohindra Teron lapen Karbi YouTuber angbong pen nongnam chethangklong a YouTuber Mukrang BKF, Howraghat Karbi Lo Charli Asong ameiphu Robinson Killing, dunmeiphu Onil Killing, rapkongchunbang Bibison Bey, Phantom Terang lapen ongdung manpeng kedo abangphu atum chetongdun. Labangso ali racham pen Gandhi Jayanti katalonpon amei ajasemet kapatirpipon lake Paklongkam Karbi Lo Charli Asong ameiphu Rupson Tokbi lapen dunmeiphu Jirsong Ronghang lapen rapkongchunbang akehai Monsing Ronghang, rapkongchunbang Serlinja Tokbi atum ahin pen labangso amei along ardi chipiponsi sai ajaimek do-anta ingsamjin lapen mesen pen pachunponlo. Neli karjuno ateng pulote, neli ene lapu alangli non nelitum EM Raju Tisso pen kachingki ateng pulotangte non model school a project isi dobom. Lasi laso model school a project along pulotangte dak ke academic aphanta doji, lapen sport aphanta doji. Lasi halaso a model school jongsi dak establish thekthe pulotangte ne matha ateng ke Dokmoka punon, Paklongkam punon, mane la neighboring area ke labangso model school pensi amar side ke mulong dibom. Athe laso a concept ateng pulotangte dak sport aphan tame cricket, volleyball, and ke football, swimming doji, lapen kaprek education, academic aphanta alang jung kithik pon do. Anta labang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen komantu tong ka-implement dini labang nelitum chinine, ite neli kachinidun alam. Kibom tame labangso a project lo jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen prapjin pen implement lo pulotangte laso model school kekim ajoine penang an dak ahavar atum facility abang su-en longpo pu chinine maka. Karbi Anglong Dokmoka pen Sing Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Patumi Phre niphai 2 Bhomti arni Karbi Anglong alongri Dokmoka Municipal Board angkang along ingdeng ningkan 150 Gandhi Jayanti mahang kethek arni pachetondun pen kapangthir asai kerengpon. Patumi Bhomti arni adap apor malom pen det apo mate Father of the Nation Gandhi Jayanti aphan Mahamaya Mondol Committee asai hem along pen talonpon pen Dokmoka Municipal Board angkang malom kapangthir asai kerengpon. Bangso along kachetongdun abarim BDC Longsing Tokbi, Dokmoka Municipal Board a Chairman Biren Teron, Vice Chairperson Rebecca Ingtipi, Dokmoka LAMPS akongchunbang Sonsing Kro, BDC Chairman Rajesh Teron, Mahamaya Mondol Committee meiphu Purno Ingti anparta Mohila Morcha atum pen kapangthir asai dengpon. Kapachingdak atum aphan, nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Pini nelitum Gandhi Jayanti mate 152 birth anniversary la Mahatma Gandhi amahang kethek arni, arni keme arni, lasi nelitum BJP, Mahamaya Mondol Committee BJP, Peren Budi pen chenglok, Morcha atum pen, kaduk pen chelang pen BJP a party pen nelitum Gandhivadi mate Mahatma Gandhi keklem akam, kemang akam, lapuson taksi longri pangthir nangji, longpat pangthir nangji pu laso akematha pen nelitum Mahatma Gandhi jitu aning kematha, halaso ateng pen nelitum BJP ahin pini nelitum lasi alangliphan archodet pen nelitum ladak Mahamaya angkang mate Dokmoka Municipal Board angkang nelitum Safai Abhiyan mate kepangthir asai keklempon. Lasi kadokave aphan nanglitum news ahin pen nanglitum aphan pachinisi, nanglitum aphan ta chorolo lapen alangliphan nelitum condolence padolo, je ansose alangli laso amang keman nelitum non ove kimi atum aphan halaso kepaklemji aphan ahirjume nangpi nangji pusi nelitum hangponlo. La-an chotlo. Karbi Anglong Dokmoka pen Rukasen Kro report, Biswanath Karbi Live.